Ku mɛ rik duŋ tɛr jɛ ko̱r jɛ ca jek. Jɛ cɛ na gal wal. Kɔn ji̱ kɛn kɛr ti bi ne ŋɔŋ a kɛ thaap rɔ. Wa yɛ thaap yɛ thok. Go̱r tɛɛr kɛnɛ jaŋ tuɔɔk ji̱ rɔ lɛl kuan. Bɛn ti wä wi̱ni kɛ nɛr yɛl ŋa̱cni a thɛŋ kɛnɛ a lɛl jɛ leny. A jiɛ kɛ jaŋ buɔɔr kɛ ba liɛc a tɛk. Ŋa̱kɛ nɔ ma. Bi raa bi lɛl luŋ thin ba luŋ ni kɔn. Mi wa wɛ ba bi la wa wɛ ba bi. Kɛn bɛ kiɛ ba ya ni cɛr jaŋ. Ye le yo ke. Hello. Malɛ wa. Ma do̱r. Ɛ ti ji̱n ɛ ben wi̱i̱ kiɛɛr ma ji̱n ɛ ben pur. Yɛ gua̱dɔk kɔn thil. Ah, kä kan ŋa̱c ma do̱r ji̱n ɛ ben pur ma. Ɛ ben jɔk kiɛɛr gua̱ ji̱n ɛ ben pur. Ɛ? Gua̱ yɛ pan ɛ jɛn dee nak thil. Cur cur bi cɔr kä. Makarɛ. Ɛ ma. Ɛ ma rɔm ni cie gua kä par. Ma ŋal bin ma ni gol ma dee kɔn ŋal bi thuk pɛn ma. Gua gua. Ɛ ma kɛɛthɛ. I̱ ji̱ ni di̱i̱ ma. Cärɔ lɛ, cärɔ lɛ tiɛ jɔk. Kuën ɛ ji̱ kɔn ɛ naŋ pan naŋ jɛ walɛ. Ai, ai, ai. Ai, ma kä ci ni ben gua̱a̱ puɔr ma. Ca kä naŋ mɛ kuaŋ bän. Damn, God damn. But imagine ŋi̱cɛ. Tɛ ko boy a ti ne kel ma boy rɔ rɔk yinin. Tɛ bä rɔ lele ti jam ti lɛ dɛ ilu ko bä guam in tɛ. Kä guam in cɛn dɛ pak thin cɔr lot ko dee pak. But tɛ ba dua jam ni. Ba moc ka sel ti cɛ yinin. Tɛ ŋi̱ci. So ba dɔp tɛ. Ba dɔp ni gak ba yo. Kɛ mi ci yɛn ba jiök, ci ram ci jak ŋaar. Cɛn dɛ pak thin ma lim na lip ma, lip tu cat. Lim mɔni param. Kɔn kɛl ma. Cua leny, cua leny. Gɔn ɔ kuet ba kap ni dial te bina cop cieŋ kɛl. Te ŋi̱i̱. Ja kɛn gua, but cɛ rɔ lɛli gar te rɔ ma, rɔ, rɔ ma. Kä ca mɛ dɛ kɔŋ kɛn ma. Te duŋ kol, duŋ kol ma kɔŋ te dee ni cu kɛl. Dee ladɛ, dee thiak lɔŋ dee ladɛ. But te bä rɔ lɛli i̱ cɛn guɔ̱mi i̱ pur ni. But ŋi̱i̱ te ba dɔ̱ jam ni. Okay? Wec kɛl biɛl ɛmɛ iran rɛw ma iran rɛw ma ɛ bɛ nyuur kɔn kɔn lar. Dee ran rɔ nen ko̱r mi diɛɛk dee ran wuur. Ma. Ɛ ma. La ŋi̱i̱c mi tok. Ɛŋu te rɔ? La mi pa yɔt kɛ kuat a jɛn ankɛl. Ankɛl ma jɛn dee wä dol wal. Kiɛ kɛ man di̱t dee nɔŋ yow. Man di̱t jɛn cuc ɛlɔŋ. Kiɛ dee nɔŋ yow. Dee rɔ kulo rit rɛ ko ŋut cäŋ bɔ la kiɛ ni raa bɔ lɔŋ. Dɔŋ di mal bi jek yɔ kin wä kuc mɔn. Dee nɔŋ yow man di̱t dol wal. Ankɛl kin jɔt kɔn pur nyɔk bä leader si ja cäŋ bä dee yɔr kɛ dee yow dee kɛ nɔŋ gɔm ni ko ja cäŋ thɛl. Jɛn thɛl ran. Jɛn kuɛl yɔr kɛ jɛ. Ja cäŋ gar ma cäŋ yɔr kɔn ɛ kɛ. Ma dit ma nan thɛlɛ mi cam. Ala yur di kul luŋ mɔ tɛ. Kɛ di dɛ wä cam. Nyɔk bä ankɛl bä ŋɛ jɛ wä karan wä te jol. Mi ci jan ba yɔr kɛ, mi dɛ lat, mi dɛ ji pɔth dɛ jol kɛ. Pɛlɛ, culo yɔr kɛ. Lu bra bum, culo yɔr kɛ. Ni kɛ kan ma. Gwi jino tɛ, gwi jino tɛ, ci tuɔk rɛ, dɔŋ kajɛ ni kajɛ. Ci jan. Ka gwi jino ŋɛ dɛ. Karan wä de kɔn pur pur. Ni tɔp, mi jɛ di ankɛl yɔr kɛ jɛ, mi cɛ yɔr kɛ. Ira ram dit. Tɛn pur ma gul ma, gul ma la. Wec. Ye wec mi de. Ibu kɛlɛ la kali da ga wec se go. Pur ma di ta dɔŋ ma jin ma. Aku ma. Pur ma di ta dɔŋ ma. Kile te ki ku jire lu pur ma chap de. Ko tir goro wit na ta ka nang yuni puc. Ma pur mi no da mu. Ji̱n ŋan ma, ji̱n ŋan ma, kuany ji̱n luk ni puɔr kak ŋan ma, ankɛl ba yɔr kɛl, ba ju. Puɔr lɛ ŋa luk ni wun ma ji̱n. Ŋun ankɛl ba mar thin. Puɔr lɛ ŋa luk ni wun. Ma pay la rɔk rɔk rɛ ci ankɛl ci ma kɛ mut. Jiɛ kɛ mut. Pur jiɛk rɛ. Cu de tap tap tiŋ ni ji̱n te kuany pur rɛ. Pur rɛ kul jiɛk rɛ, canam gach mi ji̱n jiɛk. Pur jiɛk rɛ tɔ. Mɛ yɔŋ imani luk pur kan ma kele yɛn mɛ bel yɛn mɔk yɔ. Ji̱n la ruac ji̱n mi tɔr mɛ ji̱n. Ma kan di apel la den guru, an guru di apel la. Ŋa guici de kɔn ric rɛ kua ji̱n. Cɛ dee naŋ i̱ rɛ. Ruac ni kula ma pɛr kan ma ji̱n. Ji̱n kɛn ma. Nɛ cur. Dee ji̱n wi̱i̱ kɛn ma. Kä wä la tuk dee cam nhial nɛ. Cur riam wä pɛl kɛn ma ci mi lɛ di kɛn. Kɔn lat mɛ du na. Nɛ mɛ a cie la pur kɔlɔ. Kä diɛn kɛ bor a ca ban. Ji̱n ram di̱t. Ɛn dee ku la tɛm. Ɛn diɛn leny por kak, kak diɛn leny por. Cɛn ŋa̱c, cin diw thin mɛ por. Kä ŋa̱c ti la diɛn lɛ, ti la diɛn lɛ. Bi ji̱n wan kɛl kɛn ɛ yɔr kɛ la po. Ɔ, kä mi dɔp yɛ tɛm ma. Dɔp yɛ ni mi nan ɔ, kä kɔn a pur kɔn. Tuk ni mi jam, jam ti lɛ ni tɔ. Kä mi jiɛk la dɛ. La dɛ ni wä can pur. La pur dɛ lɛ mo la wä. Pur jɛn. Lat ni wä kak kɛn pur, kak dee wä juɔl nɛ guic ka̱n ni diaal cieŋ ni kɛ. Mɛn thok lɛp yɔ, cɛn ni yɔ, cɛn ni pur yɔ. Kɛ yɔ, cɛn ni pɛl yɔ, mi wi̱i̱ kɛ mi jiɛk lɛr, cɛn ni pɛl yɔ. Ma run ma bro ma. Kɔn di kulɛ gak dee duak, jiɛk. Wei, ma jiɛk. Ran dee ma ite ra liw. Ma. Ɛ? Ma pur ran ma. Pur la pur ɔŋ kini kul no̱ŋ. Diw, ɛ tɛ diw nɔŋ dɛ, diw. Pur nyɔt ti di nyɔŋ ma. Pur ran di nɔŋ. Ah, mar mar ma. Kä jakan kɛn ma na ma ci ta ba puat ta rial ka. Na ma jiɛk de. Kä ba lili de mar mar ma. Tɛŋ jɛ. Tɛŋ jɛ. Tɛ muɔr ɔ bul tɔk gua. Muɔr ɔ bul tɔk gua. Ɛn. Dee dun ɛn ba ba nɔŋ gua na mi jɛ. Ba nɔŋ na na. La ji̱n. A kini na ma kini ni yɛ. Ba ben sun de. Ma. Ba ben de ma. La mi ki pora. Dee cäŋ jiɛɛr ɣän dee kɔn. Ci naath ci mi dee naath. Ma jɛn pur ma. Wa, ŋu la rɛ bä pur, pur wala bä pur. Ankɛl ba yɔr kɛ. Ŋu la rɛ, jɛn pɛl la. Ba yɔr kɛ, ba yɔr kɛ. Ba jiök gar mi la wun in kɔp kuɔnɛ. Wee yɔŋ. Jɛn an dee pɛl ma. Wun ŋi̱ jɛ ca gura jiök cɛ ni ca lɛl kɛ bɛn dee wi̱i̱ yɔŋ. Kuɔn sal ba kɛ jɛn. Kuɔn ŋanɛ bukɔ ma. Kuɔn ŋanɛ.